تی مردومٚ گوناهأنٚ وسی بوکوشته به، ولی بازم بوشو اورشلیمٚ طرف. مردومأن شادی کودیدی و خودایَ شکر کودیدی و عیسایَ خوشأنٚ پادشاه دوخوأدیدی. ولی بعضی دینٚ علما عیسی امرأ مخالف بید. ای اوستاد، تی شاگردأنَ دستور بدن کی ساکت بیبید. شمرَ گم اگر اشأن ساکت بیبید، از سنگ و سفالأنٚ جا صدا بیرون ایه. مبارک ببه پادشاهی مبارک ببه پادشاهی کی خوداوندٚ نامٚ امرأ